Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җаһанҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Донбасс харсад давулҗах шишлң цергә операцин йовудт Әрәсән Федерацин бооцаһар церглһнә сержант, Хальмг Таңһчин бәәрн күн Константин Манжиев әмнәсн хаһцв. Константин Манжиев төвкнүн болн чик бәәдл харсдг цергчнрин эрдм шүүҗ авсн төләдән Төрскән харсгч эврә профессиональн кергән күцәҗ йовсмн. Төрскән харсачнрин үүлдвр мана таңһчд урднь болн ода чигн күндтә гиҗ тоолгдна. Әрәсән болн Хальмг Таңһчин әмтн баатр кевәр әмнәсн хаһцсн цергчин өөрхн улсин зовлңгинь хувалцҗана. Константин Манжиев оньдин зөрг, баатрлг йовдлын үлгүр болҗ мана келн улсин сән гисн дәәчнрин негнә тоод орв гиҗ эврә үгдән региона толһач һундл төрҗәнә. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Элст балһсна администрацин цол цаг зуур дааҗах Шафран Тепшиновла Элстин олн янзта гимназьд болн 17-гч школд тосхгдҗах немр бәәрнә көдлмшиг бүрткв. Җил ирвәс таңһчд сурһульчнрин то өсәд йовна. Эн учрар дунд сурһулин организацмудт шин орм керглгдҗәнә. Элстд дөрвн школмудт немр бәәрнс тосхгдҗана. Тосхлтын көдлмшиг ирх сурһулин шин җилин эклц күртл төгсәх кергтә. Эн һурвн давхрта тосхлтс һол корпусла дулан хаалһар залһгдхмн. Энд йисн сурһулин классмуд, багшнрин, лабораторин, хувц-хунрин өрәс болн рекреац бәәршлхмн. Давхр болһнд санитарн өрәс болн хурадг тоот хадһлдг өрә бас зуралгдҗана. Келн улсин «Сурһуль» төсвәр Хальмг Таңһч школмудын ясврт 3 җува һар арслң мөңг авв. Эн җил таңһчин 17 школмудар ясвр кегдхмн. 2023-гч җил дәкәд 18 школмуд ясгдхмн. Иргч үйнрин тускар ухаллһн мана орн-нутгин һол керг гиҗ мана президент Владимир Владимирович Путин темдглнә. Әрәсән правительств дөң күргҗәхд ханлт өргҗәнәв гиҗ Бату Хасиков келв. Дәкәд болхла Толһач Элстин администрацд болн Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерствд күцәҗәх көдлмшт болн энүг цаглань төгсәхд оньган өгх даалһвр өгв. Школмудын сурврмуд онц керг гиҗ тоолҗ күцәх неквр региона һардач тәвв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элстин 9-гч микрорайонд тосхгдҗах 50-гч тойгта герин тосхлт шалһв. Урднь тосхлтыг тосхҗах компань зогсасн учрар амр биш бәәдлд туссн әмтн удл уга сән таалта эн цага патьрмуд авхмн. Бидн удан тосхгдҗах гермүдин төрмүдиг девсң-девсңгәр хадһлҗанавидн гиҗ региона толһач темдглв. Элстин улст ик чинртә объектиг «Ленрусстрой» компань төгсәсмн. Урднь эн компань 3-гч микрорайонд 7-гч тойгта гер тосхсмн. 9-гч микрорайона гер тосх арһ эврә хүвән өгч, тосхлтд орлцҗах улсин зөв харсдг көрңгин дөңгәр болҗана. Мана һол күцл эн удан зогсҗах гермүдиг тосхҗ, бачм төрмүдин хаһллһн болҗана. Эн саамд региона тосхлтын отрасль батрҗ, балһсна таал ясрхмн. Хальмг Таңһчд эврә учр дала. Тегәд бидн шин көдлмшин орм бүрдәҗ, бәәрн эрдмчнрт көдлх арһ өгчәнәвидн. Элстин бәәрн улс балһсна делгрлтд тәвцән орулҗ чадҗана. Эс хадһлдг төр уга гиҗ региона толһач тоолҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Лу сарин 28-ла Хальмг Таңһчар үүлддг Пенсионн көрңгин әңг бүрдәд 31 җил болҗана. Региона ведомств орн-нутгт түрүнә тоод бүрдәгдсмн. Өдгә цагт ПФР пенсионн страхования керг күцәсн деерән 60 һар государствин таал, тер дунд электронн эв-арһар күргнә. 2020-гч җиләс авн ПФР электронн көдлмшин дегтрин оператор болв. 2022-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн эн әңг урднь социальн харслтын органмудын күцәдг дөңцл мөңг, компенсац болн талдан чигн мөңгнә керг давулна. Дәкәд цагин эргцд ведомствин күцәҗәх һол төрмүд гиҗ олн әмтнд күргҗәх шаңһа таалын чинр өөдлүлҗ, энүг церглтин болн электронн эв-арһар авлһиг болн региона әмтиг цаглань пенсин болн социальн теткврин тускар зәңгллһн болҗана. Жемчуевин нертә таңһчин больницд антибиотикар эмнҗ болшго микроорганизм шулун кевәр олҗ авдг аппарат көдлҗәнә. Эн цага систем шинҗллтин кергиг кесг холванд ахрдулҗ, гемнҗәх күүнд эмнлһ кехд дөң болна. Кемр урднь иим шинҗллтиг һарар 5-7 хонгудт кедг бәәсн болхла, ода болхла ашиг 2 өдрин эргцд медҗ болҗана. Лабораторьт стационарн болн амбулаторн эмнлһ авчах улсин шинҗллт кегднә. Дәкәд болхла шинҗллтиг һурвдгч тойгта инфекционн госпиталин болн ковидин хөөн эмнлһ авчах улсин төлә бас кехмн. Шин аппарат коронавирусин тодрха ПЦР-тест кехд ик дөң болҗана. Ода талдан төрмүдин тускар. Хальмг Таңһчин сурһульчнрин арсмин болн финансов медрлин олимпиадт орлцх үрвр авв. 1-гч, 9-гч классмудын сурһульчнрин дунд цуг Әрәсән марһан моһа сарин 1 шинәс авн моһа сарин 31 күртл онлайн янзар Учи.ру ул деер давхмн. Энүнд сарин ямаран чигн өдр орлцҗ болҗана. Энүнә төлә платформин эврә кабинетд эс гиҗ заасн хайгар орх кергтә. Олимпиадын даалһвр маркетингин ямр нег мекиг, мекчнрин бәәдлиг меддг дасхмн. Дәкәд болхла эврә мөңгән чик олзлдг, һаруһан тоолдг болн банкин картыг әәмшг угаһар олзлдгин тускар медҗ чадҗанат. Шишлң әңгәр даалһвр күцәҗ, арһлачин эрдм дасч болҗана. Эн җил үүдәлтин коллективсин дунд ах гисн «Бамб цецг» нерәдлтә Хальмг Таңһчин государственн бииһин болн дууһин академическ ансамбль 85-на өөнән темдглҗәнә. Ансамблин зураһин тускар һардач Савр Катаев болн профессиональн искусствд болн художественн сурһульд дөң күргдг әңгин ахлач Татьяна Васильева келҗ өгв. Моһа сарла өөнин тур эклҗәнә. Эн өөнд нерәдгдсн кесг керг-үүлдврмүд давхмн. Дәкәд болхла региона «Бамб цецг» нерәдлтә хореографическ коллективсин марһан болхмн. Орлцх әмтн моһа сарин 1 шинәс авн эрлһс илгәтн. Марһана һол күслнь хальмг би олн дунд делгрүлһн болҗана. Энүнд 10-нас авн 12 нас күрсн бичкдүд, келн улсин болн келн улсин янзар тәвсн бииһин янзар 12-ас авн 17 нас күрсн баһчуд орлцҗ чадҗана. Төсвин ашинь товчлгч гала-концертд диглхмн. Келн улсин хаврин байрин Цаһан сарин өдрмүд угтҗ, мөрнә бәрлдән давв. Бүрдәһәчнрин келсәр, эн шин спорт биш, мөрнә бәрлдән хальмг залу улсин хуучн эрдм болҗана. Өдгә цагт эн кезәңк авъяс хальмг седклтә улсин дөңгәр шинәс сергҗәнә. Эн түрүн марһан мөрн сарин 2-ас авн хөн сарин 2 күртл давх «Бамб цецг» фестивальд кеҗәх белдвр болҗана. Бүрдәһәчнрин келсәр, керг-үүлдврин һол күслнь баһ үйнрин дунд эн үндсн спортын авъяс делгрүлһн болҗана. Мөрнә спортын клубд бичкдүд ирҗ мөр ундг дасна. Александр Ирдниев 35 җилмүдин эргцд мөрд өскҗ йовна. Эн дуран эврәннь үрдүдтән күргҗәнә. Түрүн мөрн бәрлдән марһанд Айс көвүнь орлцҗ негдгч орм эзлсмн. Көвүн 3 настаһас авн мөр унна. Ода бөк сөрлдг дасчана. Мөрн унҗ бөк сөрлдлһн классическ бөк сөрлдәнәс амр гиҗ көвүн тоолна. Эн өдр марһан болҗасн һазрт мөңгн угаһар саадгас хадг дасч, нәрн шинҗлә таньлдҗ болхмн билә. Иим керг-үүлдврмүд келн улсин спорт делгрүлсн деерән туристнр соньмсч ирдг йовдл икдүлнә. Хальмгин һол туризмин керг-үүлдвр күртл 2 сар үлдв. Таңһч шунмһаһар белдврән кеҗәнә. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.